Gbigbɔ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kwábɔ. Nya ɖagbe ɖagbe we wɛ mi yí ɖo fí din, ɖɔ lé mɛ mɔ bɔ wɛkɛ́ lá mɛ sín gɔ́nú wɛ mi ɖe din ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ lé nyɔ́ ɖɛkpɛ ɖésú tawun. Bɔ è sɔ́ nǔ ganjí, mi ná yi amyɔ ce xwé dě, bó ná kanbyɔ́ ɖɔ mi ka sixú tunwun mɛ nya. Un nɔ nyí Exaucé Dadjɔ. Un ɖo nǔ kplɔ́n wɛ ɖo sɛ́nzɔ́wíwa sín ali jí ɖo kplɔ́nyijǐ-alavɔ mǐtɔn ɖě ɖo Abomey-Calavi ɔ́. È ná cɛ́ nú mi ɖo gbégbígbɔ, mɛɖaxó Exaucé Dadjɔ. Bɔ aɖisí ce ɖe ɔ́, nya ɖó nǔkó dó nukpá wɛ yɛ́ɛ. Nɔ nyí Lovi Sukpɔ Jean Paul, bó ka nyí mɔtakanɔ sín azɔ̌watɔ́. È ná cɛ́ nú mi, mɛɖaxó Lovi Sukpɔ. É ɖɔ mɔtakanɔ sín azɔ̌watɔ́ din é ɔ́, mi ná ko tunwun xó e ɖɔ gbé wɛ mi jǎwe ɔ́ kpɛɖé.